Ci gaay da' kung sbang leo. Sih ci pé' looc lè sgi. ຊື້ຫຍັງໃຫ້ແມ່ເດ້? ຊື້ຂະໜົມ. Ma' noong, yông pla' hôôc. Yông pla', yông ca ma', yông ca ma'. Smaay le' ñaam ckô'. Sgi ci oor bo yoh smphaat nak hian, nak hian kmlang kakiam khrwang ci gaay da' kung sbang. Nak hian sôn phav da' hông hian saman kin noon sôn phav Udômsay. Kh'né nak hian kmlang kakiam khrwang ci gaay da' kung. Ci oor bo yoh smphaat vaa khvaam huswk dé' no na ci ah khvaam huswk ca' me'. Ci oor bo yoh yèèng, yoh smphaat. Av yoh leey. Ba sngmah me'? Vat. Kung ba yat da' me', Vat? Pang Méng. Da' me'? Pang Méng. Pang Méng. Pang Méng yoh laang me', Pang Méng yat mwang me'? Mwang Nga. Ci gaay da' kung sbang leo. Kiam khrwang hôôc la? Hôôc la. Da' me' khrwang ba? Ca' me', le' hrñwam ci bwan gaay da' kung sbang? Le' hrñwam, le' krao me'? Nam ah? Vèèt hmeh 'nè yo? Av, vèèt hmeh 'nè an yông ma' dé'? Vèèt khnôm ah? Vèèt khnôm. Ai, sngmah me'? Kik. Kik. Kik yat kung da' me', Kik? Smakkhisay. Yat laang me'? Yat mwang La. Kung Smakkhisay. Ci gaay da' kung sbang leo. Sih ci pé' looc lè sgi. Sr'éng me' da' kung? Sr'éng me'? Sr'éng yông ma'. Vèèt hmeh 'nè yông ma' dé'? Khnôm hmeh? Khnôm ka khe. Khrwang kiam la, khrwang. Kiam lè. Ar me' khrwang ba? Ya' nam. Ya' nam. Guut rôt hmeh gaay? Rôt cak. Rôt cak, me' me' ci rap? Ci bwan gaay da' kung sbang lè. Ba gi meh hét me' ne leey ba gi na. Po du. Po bet la me' Po. Po na pengga. Na chu bu bu. Po khvaam cing na cai hong pe Po na Po hong Po. Pngkeel kal nee. Gaay da' kung an sôôk le', root da' cô', root da' gaang, root da' yông ma'. Gaay da' gaang srgook yông ma' 'nè nee. An ta sr'éng yông ma'. Pneeng ta sr'éng me' bang 'nè. Koon hnum la noong Bu. Noong Bu, ca' koon hnum la thwa. Sr'éng yông thav ma' thav. Chia sôk hong me' bang kal kho prñwam jwm gôn. Hong to yoh. Smaay le' koon nak rian. Sngmah me' gi? Vông. Ba kiam khrwang hôôc la? Kiam hôôc. Da' me' khrwang ba? Sbang ci bwan gaay da' kung. Le' hrñwam ah? Le' hrñwam. Le' hrñwam krao ma'. Ô, sih ci pé' looc. Sih ci pé' looc. Bun, ci gaay da' kung sbang lè, Bun. Gi meh koon jè'. Koon jè' da' Lat Han, da' mwang Nga. ດີໃຈບໍ່ບຸນ? Ma ha. ດີໃຈ. ຄິດຮອດໃຜຫຼາຍກວ່າໝູ່? ຄິດຮອດແມ່. ພໍ່ເດ? ໂອ້, ພໍ່ແມ່ປະກັນ. ຢູ່ກັບແມ່ເດ້. ໂອ້, ຂໍໃຫ້ກັບບ້ານດ້ວຍຄວາມສະຫວັດດີພາບເດີ. ໄປເດີນທາງປອດໄພ. ຊື້ຫຍັງໃຫ້ແມ່ເດ້? ຊື້ຂະໜົມເນາະ. ເອົາ, ເມືອແລ້ວກອດແມ່ເດີ, ກອດແມ່, ບອກຮັກແມ່ ແລ້ວກໍ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງ, ໂອ້, ເຮັດວຽກເຮືອນວຽກຊານຊ່ວຍແມ່ເດີ. Naang Vông, Vông, yat da' me', Vông? Mwang Bèng. Mwang Bèng. Kung Pan Kham? Nabon. Kung Nabon? Pé' da' meh kung Pan Kham? Le' hrñwam. Ô, gi ma na me'? Ba ci gaay da' kung sbang? Kung ba da' me'? Yep. Gugrua. Yat da' me'? Bi sr'éng, yat mo 2 lam bo? Mo 2. Av, khrwang kiam lè? Da' me' khrwang ba? Ci reh pung me' môông sbang? Pmaan 3 môông. 3 môông. Sroot phoot. Ô, noong sih, noong lam gro' ke' nèè. Av, véc da' kung an root da' cô', da' gaang an root da' yông ma' nee. Jooy yông ma' tèèng viak, tang cay tèèng viak. Véla vaang la oor hian nangsw. Av. Hô' sna hô' tè hmeh pneem. Smaay le'. Kmhmu' jè'? Kmhmu' tang baar. Gi ma sngmah me' gi? Thèèm. Thèèm yat da' me', Thèèm? Mwang Pak Bèng. Sbang ci gaay da' kung lè. Le' hrñwam ah? Le' hrñwam. Trget sr'éng me' mak da' kung? Sr'éng ma'. Yông noong ah, yông? Yông dah lè. Ken yo'. Ô, yat pô' ma'. Ma' tèèng viak hmeh da' kung? Hré'. Hré' 'nè, tèèng hmeh 'nè. Véc da' gaang jooy yông ma' tèèng viak em. Véla vaang la oor hian nangsw thèèm ñaam phak lèèng. Le' hrñwam ci gaay da' kung? Sr'éng kung ah? Sr'éng. Ô, acaan ga' sr'éng men yo'. Bo gaay, acaan ci ngav dé' lè. ພວກນ້ອງກັບບ້ານ ອາຈານເຫງົາໄດ້ແຫຼະເດີ. Noong môôy gôn nan tu de. Sngmah me' na lè? Davan. Davan yat da' me', Davan? Ban Mai. Yat Ban Mai. Sbang ci bwan gaay da' kung lam bo? Kung seli. Le' hrñwam ci bwan gaay da' kung? Le' hrñwam krao ma'. Yèèng koong nè. Yông ma' noong ah? Ah laang ma'. Yông du'. Yông haang yo'. Ô, tang cay hian em. Gaay la gaay. Jooy ma' tèèng viak, tang cay tèèng viak nee. Av. Sr'éng me' mak? Ma'. An véc da' kung root da' cô' da' gaang nee, jooy yông ma' tèèng viak nee. Tang cay hian nee. Av, smaay le'. Kro prñwam jwm gôn. Aay gi mah hoong jwm bro'. Smaay le'. Koon ñè', sbang ci bwan gaay ta kung lè' bo'? Aay gi mah, sngmah hmah ba, ta cuma cer gi. Sngmah hmah yè'? Sngmah hmah? Jw hmah? Pian. Jw Pian. Pian yat ta kung hmah? Com Ong. Com Ong. Mwang Say, khvèèng Udômsay. Sbang ci bwan gaay ta kung lèèv, le' hrñwam ah? Le' hrñwam. Kiam khwang lè'? Ta kiam. Ô. Sih, ci véc looy lè' sbang. Vèèt yông ma' dé' hmah nè? Vèèt hmah? No, yông ma' hnoong ah? Hnoong yông. Ma' dé? Ma' haan lèèv. Aw. Tang cay ne, tang cay hian ne. Hian an kéng. Gaay jooy yông tèèng viak ne. Da' mah gôn ne, mah gôn yoh gaay ni' du ma'. Yôki. Sngmah Yôki. Yat ta kung hmah, Yôki? Laksip. Gaay lang nama lang ni. Yông ma' hnoong ah? Hnoong lông ma'. Yông dé? Yông ko hnoong. Hnoong. Ci gaay jooy yông ma' tèèng hmah nè? Sook seng ma', tèèng viak hmah nè? Yông ma' tèèng hmah? Tèèng hré'. Gôn lo tu tong ñim mah. Gôn foka. Pi gi hian mo 1. Pi na mo 2. Le' hrñwam vay bwan ci gaay ta kung? Le' hrñwam. Sr'éng me' ta kung? Sr'éng ma', ma' kap ta kung. Sr'éng ma', ma' kap hèèm. Cam hmah ci pe sr'éng yông? Sr'éng ma' pruay. Ma' jong, ma' rak ley nè, ma'. Tang cay tèèng viak ne, gaay ta kung ne. Jooy yông ma' tèèng viak ta mwang kung ne. Aw, rot khal gi la. Smaay le'. Sngmah hmah? No. No. Yè' yat ta hmah, No? Yat kung Suan. Mwang hmah? Mwang Hun. Mwang Hun. Le' hrñwam, ci bwan gaay ta kung sbang? Le' hrñwam. Sbang ci reh pung hmah mông sbang? Reh 4 mông. Reh 4 mông ley. Khwang kiam lè' khwang? Khwang kiam. Kiam lè'. Aw, véc ta kung an ge talot plot phay ne. Cao ro lang gi ba ni. Sngmah hmah? Den. Den. Jw, sngmah Den, jw Den. Den yat ta hmah kung? Kung Krong Mèng. Kung Krong, Mwang Bèng, Bèng Udômsay. Cam hmah? Ci yat, véc? Ci véc. Ci véc. Sr'éng kung ah? Sr'éng. Sr'éng. Ô, le' hrñwam lè', sih bé looc. Aw, kiam khwang lè'? Kiam lè'. Kiam lè'. Vèèt hmah an yông ma' dé' nè? Vèèt khnôm. Vèèt khnôm. Khnôm hmah? Khnôm ké. Khnôm. Khnôm ôm. Yông ma' hnoong ah dé? Ma' hnoong, yông pla. Yông pla. Yông cam hmah, yông cam hmah? Yông sia pi 2015. Yông sia. Ô, hnoong lông ma'. Su su ne. Tang cay rian ne. An mah gôn jua gaay. Ô, tèèng viak kéng jooy yông ma'. Véla vaang le', hian hnangsw nè. Ne. Aw. Gi mah nè. Khal. Cang, mong ma bi cang. Mong ma gi. Sngmah hmah? Jw Kom. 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 Kom yat ta hmah kung? Môk Suan. Môk Suan. Cam hmah. Ô, kung no. Cam hmah yông ma' ah? Bé ah ma'. Sia. Yông ma' sia ley. Ô, yat pôm me' kna? Yat jom ta', jom aav. Yat jom ta'. Gaay jooy tèèng viak. Gaay sook mari, sook mari. Tèèng viak an kéng, hian ko an kéng ne. Tang cay hian ne. Da' pen ge ne, Kmhmu' dé' ne. Rot ñaam hian ko hian. Véla vaang le', yèèng pun hian nè, ko le'. Ar gaay pôm, ar gaay. Ni lè'. Yông hnoong mi kon na. Mah, mah. Cang. Ci cang, Kmhmu' dé. Jè', jè' samphat. Mah, mah, mah. Pèk. Kho Pèk, kho Pèk. Jè'. Smaay le' Pèk. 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 Pngñaam. Tlagon kho pngñaam. Ôkhé. Khop cay, khop cay. Kôt tit taam phôn ngaan da' soong YouTube Kmhmu' Mwang Lao, Kmhmu' Mwang Lao Studio. Kôt yèèng da' YouTube ne. Maay sbay le'.